Jumpa lagi dengan saya, Andika Briliant Berutu, di Lister Berutu Channel. Sekarang saya akan membacakan puisi Lae Kombih. Lae Kombih, karya Hans Miller Banurea. Dari hulu ke hilir, tumpah ruah airmu, mengalir deras, susuri lembah-lembah, ikuti lekuk-lekuk di berbagai persimpangan. Tak ragu kau berbelok, lalu mengalir di anak sungaimu kecil, basahi sawah-sawah kering. Lae Kombih, airmu pelega kehidupan, airmu tak pernah surut oleh perubahan cuaca dari perutmu yang mistis. Sesekali anak-anak desa memancing ikan khasmu, bersisik hitam putih, bentuknya molek dan cantik. Lae Kombih, mengalirlah terus, tumpahlah terus, deraslah terus. Jangan pernah berhenti atau surut sedikit pun, sebab kehidupan di sekitarmu banyak menggantung nasib di aliranmu. Lae Kombih, kudengar dari jauh deras arusmu, kini sudah berubah, menyalakan rumah-rumah yang dulu pada malam hari redup cahaya. Lae Kombih, teruslah mengalir, teruslah deras, teruslah tumpah. Saya akan membacakan puisi kedua berbahasa Pakpak, Tanoh Ketubuhenku, oleh Daholy Sitakar, Kuala Simpang. Tanoh Pakpak bekasku tubuh, kelleng ni ate tampuk ni pusuh. Ndauh ni ate kibaing tereluh, si mada lupa sedekah nggelluh. Mula terenget taon si dekkah, mbellang teridah delleng meratah, renggisa kabang magah-agah, page i sabah mereah-eah. Salpun merani ukur meriah. Tapi tanoh ketubuhenku si bagendari, mbue sambar, mbue ganti. Kayu si mbellen kerri itabah, bendar mbellang enggo kerrah, delleng arnia mane meratah. Ulbas balkih jarang teridah. Arnia mbergoh, bagendari milas. Sinuan i juma mbue meranggas, perjuma-juma pe menokor berras, menerutung si kennah njengkas. Mbellang ni tanoh si kudalani. Ari si lewat mane terulaki, tukah si jaman pe enggo ganti, teddoh ni ate mada tersukati. Sekian puisi yang telah saya bacakan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Njuah-njuah, oang, oang, oang.